Amen. Pa Pathen chu thangvah man lang. Keiman tun hai keiman cha deu tham kan pung thang ya. Conduct chu keima kei tan ni ngai thing kahi in. Bible sim ding ho, special number nungah ho, thupi sei ding U Robert, mipi taukhom. Ka masang in keiman Bible chang khat in sim. Sam bung 75 chang 1 apat chang 3 chan. Chang 1, nangma ka thangvah uve Pathen, nangma ka thangvah uve, na min ka hin kou uvin, na thilbol kidang ho chu ka geldoh tauve. Chang 2, apha kitepna kitep bang bang a keiman atohna dungjui cheh a thu ka tan ding. Chang 3, leiset le asung a chengte a mangthah ding kon a khompi tudet a pang chu keima kahi. Sam bung 75 chang 1 apat chang, Sam number 75 chang 1 apat chang 3 chan. Simdoh na nei pan Pathen thu kidang nang kipa ding in keima pa koma tau mai ni. Tau te. Kipa ve Pa nangman. Tuna hi bang pha lo pha pa nang sa kin ji uvin. Ave ve na min pi ken thangvah kin ni. Si kong ki khom na va hi nangma kona nei panpi na kilo pa kona nei huhdoh jo uvin lang. Na vahchoi la sa di te han lang, thu theng simdoh te han lang. Nangma a kona kitilkhouna kahin nei diu ham, keiho a kona phatchomna kanei thei diuvin nangman nei panpi jing uvin lang, kakilahdoh kah uvin nangman Lhagao Theng in eipanpi uvin tin, eihuhhingpu Pakai na Jesu Christa min a kahung tauve. Amen. Tua hi Bible simna phat kahin pe. Neo pi den sa na sa na ho le. Thungai ten jo le. First Corinthians bung 14 chang 1. Ngailut chu nungdel un, ahin Lhagao lam thupi chunse chan ding pon pan un, Lhagao thu naseidoh theina ding un. First Corinthians bung 14 chang 1. Pathen thu isuna Pathen in phatthei kape ta. Proverb bung 3 chang 5, nalungthim pumpi in Pakai in tahsan in, nangma chihna maimai kiso hih in. Proverb bung 3 chang 5, Pathen in phattheiboh na kipah e. Amen. Sam number 51 chang 5, Pathen themmo sa sa mi nei hin hin, kanu oi sunga sung sung sa kijil kahi bou. Kino he to, kino he. Hiche bung 51, thupi tah ni le ni le gou vin ama bol jou pon tin, kitah nan bou ni ahin so ding ahi kati. Amen. Sam number 80 chang 7, nei thah sem kit uvin O Thaneipen Pathen, chuin kachom thei jing uvin, namai vah chun neisal tauve. Pathen seidohna Thaneipen Pathen. Nanunga chu. Itobang mi Pakai dan thusei nga bou kipana. No, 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 same here. Same here. Same here. Kung ilote thum panga tong lava, mi chon. Mi chon. Oh, busy hita na ho to. Kilo mi chu, mi lung na kani. Itobang mi Pakai dan thusei nga bou kipana nei jin, Pakai dan thusei nei sa ni ye ye che. Proverb bung 27 chang 1. Jing nikho a thil hi kiletsah ham hoitah bol dan. Ajeh chu itobang nikho ahung lhung ding le hepoi. Proverb bung 27 chang 1. John bung 3 chang 3. Jesun adonbutnin ajah a, koi tahbeh a kaseipeh nahiuve, koi chungle chunga kona thah peng kit lou chu, koima Pathen gam amu thei poi, ati. John bung 3 chang 3 khat pe. Moses bung 1 chang 1. Amen. Pathen loupina dingin keijong Bible chang khat chang ni kahin simdoh nge. Isaiah bung 41 chang 10 apat 13 chan. Kicha hih in, kaumpi jing, kaumpi jing e, na Pathen kahi, ima tisa ponte. Kipan, ka panpi a ka hahsat ding, hung hing teng huhhing nang e, na chunga lunghang jouse kisudong a, jum diu ahi, nangma dou a pang jouse jong kisumo a thigam diu ahi. Nang toh kina jouse thigam diu, kimudoh lou ding ahiuve. Keima Pakai na Pathen kahin, ka hahsat jing a na jah a, na panpi jing nang e, kicha hih in kati ding ahi, ati. Pathen in thusimna boncha a ding phatthei vel eiboh peh kit tahen. Thuchih bung 3 chang 5. Nalungthim pumpin Pakai tahsan in, hetna gel chu kisulpi dan. Thuchih bung 3 chang 5. Psalm number 29 chang 1. Pathen chaten Pakai jabol cheh uvin, loupina le thaneina Pakai jingpeh uvin. Psalm number 29 chang 1. Psalm number 112 chang 1. Vahchoiyin Pakai, Pakai ginga athupeh jouse kipa um mi chu anun nom e. Psalm number 112 chang 1. Special number, O Deacon. Sa tonsot gamnom chu ichan ding. O, iti lom tan tem o, iti hal um tan tem, hal kim jing lou va ilen diu. Jona ni ka muna diu chu. Iti le hin tem Pakai. Len jol dan hung ka jing tin, nang tin va ka sin hung va ning e. Chu ten kipa tha lo, ki kisan diu. Pakai got Sa tonsot gamnom chu ichan ding. O, iti lom tan tem o, iti hal um tan tem, hal kim hing lou va ilen diu. Ahi nge jing tonsot Pakai, na khopi sem ka a ken. Ka thisan na, na lhasa te, kum ka hi, na hu mu hin na ti. Amen. Chu ken kipa tha lo, ki kisan diu. Pakai got sa tonsot gamnom chu ichan diu. O, Pi se jong um ba pa aman pan ki le pan ya. Amasan, hitabang phat pha eipea Pa Pathen thangvahna masapen kahin pe in. Tuni lha hin kithupi kahi, keima kigel dan kavah vet nai le. Themlou, seithemlou kihi jeh in, kisonlelna tahsa lama chun, ani jong le, hunpha tabang kachan thei jeh in jong Pathen kathangvah in. Chun, sao seithem kihi lou jeh in, Pathen thucha ho, nisim lha a, chuchu, tun lha a, kapi man na dinga chun kahin chai ding ahin tin. Ahin, che kasim masangin, hilai muna amasapen in kipa thu kasei nom in. Hilai muna kahung masanga hin keima Pathen keima hin dan, keima testimony themkhat kasei nom in. Masanga hin, Pathen thu ho hi chu ana kija in, o in ho tabang ahilou le kei a jong ana kipang tho le kiche tho ahin. Ahinla, hichea thu kihe ho a chun, him tahtah hi ana kinei thei lou ahin, ban le lhagao lam a jong, tahsa lam a jong ahi, imacha, hiche ho a chun eisuhat thei poi. Ahile hiche a chun tahsa le lhagao lam a hin akilhasap jeh a chun, hitabang a hin, tidam, Satan in chance alah thei ahin. Ahile, hilai muna kahung um a, kadammo, kahung um lam jong hi kana het lou tobang ahin kei hi. Hilai kahung khah lou le, hilai hi, ka in dan a chu kana gel le ana hi tapon ahi jong le chun. Hijat jong ka January a nahung da ya na. Hung hap ka sunga da hung het da. Tu lha, kanun asei le chun lha thum lha li lang ahitai ti hin, ken vang chu tu hapta sunga ven hi kho kahin jah pat ding ahi. Ka bang a chu kahin kho na um ahin. Ahinla, hilai muna kahin tung a, Pathen thu mai hilouvin tahsa le lhagao a dinga jong damna eipe Pa Pathen masapen kathangvah in, aban le hilai muna kahung um a, ngailutna neitah a, ngailutna khonte a eingailut a, eilungset uva eikaitou kanu ahin kapu jong ahin, aban le insung mite ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei kit e. Hijeh chun hilai mun hi hung lou leng chu keima kigel dan in, lhagao le tahsa a hin mangthai dingin kakigel tan. Keima lungthim jouse tah a chun athisa tobang a hi ana kigel kahi tan. Ahin hilai muna hin Pathen ngailutna kachang in, kanu le kapu jong eingailut jeh hi chan hi, nangho anga jong kahin ding thei ti avelin kahin phonglah kit hin tin. Hijeh chun, kakipana thu hi, chuchang bou chu ahipoi. Lhagao lam bou ahipon, tahsa langa jong ahi. Aneo pen a kasei, music ho bang hi kana thanom mama ahin, kei chu kahinkho music kana dei peh ahin, ahinla imacha jil theina kana neipoi. Hilai chu koima nu le pa sponsor thei ding jong kana neilou ahin. Ahinla hilai mun kahung lhun ahin, kanu ahin kapu jong eingailut jeh uvin, hiche music ho jong hi gatum thei dinga, ithem behseh hijongle, te la sah theina dinga ti, chana ahinpui. Thu hi amani jeh ahi jeh, amani jeh jong Pathen kathangvah in, amani chunga jong avel in kipah thu kasei kit in ahi. Chun kakipana thu hi sei ding hileng chu, anidan tina hin seichim lou ding kahi in. Kahinkhoa jong kasah jou lou ding ahitan. Hijongle Pathen in amani joh hi achungin phatthei hung boh intin, Pathen in keiman ima boldoh thei ima kaneipoi, hijongle Pathen in phatthei, Pathen in joh ahung boh tahen ti chu kasei nom intin. Chuchu, keiman kakipana thuchah a chomcha kaga houlimna ahin. Tuhin Bible, Pathen thu sim, kasim thanom in chu, sim lhang katin, keima kahung chaina ding vang hung tan tin. Kakikhom ve tiam. Kakikhom mo ta. Kakikhom lai na ve. Proverb bung 1 chang 7. Proverb bung 1 chang 7 sim lhang katin. Pakai gin kiti hi hetna bulpi kipatna ahin, mingol hon vang chihna le hilchahna asang pouve, ati. Pathen in thutheng sim hahsat chom chom ding phatthei boh peh in na. Chua hin, sei them kihilou jeh in, ga kisei, ga chu, ga kisei metmut ding ahin, ahinla, sei tama le sei khel joh hi um nom joh. Ahile lai hi Pakai gin kiti hetna bul ahi, kipatna ahin ati hi. Lai a aseina ahin, kasei nom chu Pakai gin iti teng ahile, ginna tahtah ahin, Pakai igin teng ahile, thil hi hettheina, hetkhen theina, apha le ase hetkhen theina tahtah pai Pathen in eipeh ahin tin kala. Hijeh chun, Pakai igin ti tah le, tahsanna ti teng ahile, imu lou thil khat tahsan ti chu mihem a dinga hahsa tah khat ahi. Ahijongle, mu lou thil a kona hi thil kidang, thil loupi tah ahiloule Pathen in ama loupina dia thil akoi tam, imu thei thil ho sanga tamjo ahi. Hijeh a chun vangam jong hi imu ahipoi. Imit in, eima tahsa ni chet in kimu ahipoi. Hijongle hiche ginna pa a kinepna a chun, hiche aum monge ti, tia ginna a chun kikalson ahi, Christian ihi dan. Hijeh a chun ginna Pakai gin kiti hi thil nop vang chu hipoi, ahijongle hiche hi inei teng ahile tahsa le lhagao lama dinga chun, ei dinga Pathen a phattheina jong kichangin, ban le, hiche lai a hi hetna bul kipatna ahin ati ahi. Hijeh chun Pakai Pathen ginlou, Pathen houlou ho chun, iti a chi a chi na ni, thim na ni jong le, hichu ho jouse chu amo se ahi. Ajeh chu kinepna umlou ahi. Pathen ginna tahtah anei teng a chu, eima ginna nei ho hi ga gel a le vangpha jong kakisa ji in. Ajeh chu ginna nei ti teng le, chu leiset na hin, koima mi hausa pen jong khu, koima lungthim kipana tahtah hi leiset chunga koima anei lou ahi. Ahinla Pathen ginna, Pathen nei tahtah a hin khomang ho, ginna a kalson ho bou hin, hiche kipana ho anei thei ahi. Hijeh chun ginna inei teng ahile chun, hiche hi kei ngaidan hetna bul jong ahin, ban le tahsa lhagao a dinga jong hinthahna, lung kipana, chamkimna pen chu hiding tin, keima gel dan ka gel in, mingol ho ma chihna le hetsahna sang poi ve ti, hiche a ban a hi. Hiche hile chun, tahsa thu dol a jong chu ga la thei tho ahinla, lhagao lama jong chu, Pathen thu nahsah lou ho, Pathen thu, Pathen kouna het pha talou ho, ama dei a chon ho tobang khu, tin ka la e. Hijeh a chun, hiche ho a kona hin ga seina tampi chu sei thei ding, thil tah hon ei seipeh lou chu ngainom mama ding ahi. Ahinla keiman tampi sei thei poi, hijeh a chun Pakai in Pathen het ijakai a, eia dinga phatchomna le, thilpha kinepna hin neina pa ahi ti kasei hin tin. Hijeh chun kasei doh jong, sei khel a, ngai sei kha sun chu, ibonchauvin Pathen in malsom peh tahen. Chang chu. Timing hung kitoh cha khai. Atahai ki, kikhop kit lou le chapang ho imut hung soh kit le boi ding ni hahsa tu timing a kikhom toh ho program hung kitoh jeh chun. Kingaithem u tin nen mo nga jeng uvin. Kalungthim chu kinoh dan le chu kiphat lam dan kamu thei. Phat sao lah talou in phat chai tau hitin. Pathen damna peh le jing hah le kikhop kit jongle, aban ban mang tau hite na. Tun hah conduct bol le sa thusei na bol in na themsoh kei uvin. Ngainu jong testimony asei uvin hin jing hah le sei tan tin. Amani testimony ngainu mamin. Akhohet lou lai thu hah na sei le, nuijat jong amin, nuhar jong amin. Tunin nupi khat ahung in. Kachanu toh nana kichen, kachanu nana guh e tin, hiche ni nilhum ken kakingaise e. Kei nungah kihi a ti dan a ama chanu chu kaguh ham atin, alungthim ana lheh in. Ka an neh nasan tui mo le ahi. Hiche ti ho chun lim jong kap kit uve ati. Boi, amahon ahet them lou, nang Pathen nana nei lou lai a, na ji dinga nana guh a, nana kichenpi tabang a nana lhuh a, amaho khat chu hiding ahin. Ama chu kei chu in kimusah u ahin, nana kin kahil chet ding ahin. Achapang chu, nangnu hi kachanu gulu chu nei ham ta, langa hon nabulu dan u ahin. Kahe ama hi lungdong behseh, chuchu umthei thil ham leiset chunga, tin kei chu idong ahin. Aumthei thil nana boldoh ahi kati le. Kabol pon kati, numei in koima chan numei guh ngai pon, chu chu sei ngai jong ngai poi, tina thi soh lou na da dan dan chu na. Amang tabang na gel. Amaho chu kiseisa kile kihet lou sa ha ti kit hi chu. Thil het khan thim ahah dan dan chu. Kaphun athe. Ama se chu hilou hin Jiribam langa jong khat naguh ahi. Naman pom le vang nan kholai pana gari neo a Jiribam chan a gapha, Jiribam langa nungah khat aguh a. Aman van guh. Chu kahet pha lou. Jiribam hoi lang ham pan kihe lou ati. Aja gari ong cha tol, gari lien jong gari neo tol, ta ha tol thei ta. Amasanga cha tol thei na. Akhohet na man hi amani hi hung kibang sap sap. Tu hapta sunga khon het bep man ahi jeh chun na. I kihoulim ho het him lou ding aboi aboi hoi ahin. Tahi khat ahung dam le lungna va, khat ahung le lungna va, tahi pu gim kit chi hu ta chi hi lunggim kit na di da ta hung tha nu la hoi sel sul nu ko. I thum ke tahi lungchang na ni kimatha in. Kakipah e Pakai ti ding ahi mai. Amaho sin thei veng thei a Pathen eina koi Pathen kathangvah in. Chule, jing nikho hin, Chennai langa um nute ho hin ihung vil gon hile kilom in. Iti hung vil ding vang kahe poi na. Jingkah teng lam ho toh program inei khom diu hin taona in ilungthim chen amaho nagel doh hite. Ministry hung vil nom hile kilom in. Tuni chan a eivou, eichim lou Pathen hijin Pathen thangvah u hitin, ibonchauvin lunggil chen lhasam louvin. Thangneo tuni nana vah that nam. Naboi nalungthim gih imacham talou nale. Jan lhan ama hi. Ka changseh in kinga meeting na nei kah u chun pung kah khat a keh lang kana boipin chai kahung chol lhah in. Jan nunga, i lal nunga ahin. A khoi mol leng nu thil dang dang ana pot vang a chu. Aman ana ho Pathen chu satanic ana hi. Hiche satanic ana ho pa chu. Lengnu toh hung kiti, lengnu na deichat phat na hi keiho ka kikang siau hi. Ahivang chu hoi tah tah a, aman akhut hi ana thisan ana lho a, ana kilhai a, acha ana guh a, acha thisan a ana kilhai a, ka Pathen ni ta ana kituh cha hi ta. Acha nu kate koma jong hi, noa hing jing Pathen ni tu chu ken ka ho lou le nati dan hi. Hiche satanic ho, thilha ho chun ho na in pen, alah alah in pen, a in chen nung kikhel a hung ho sa ta. Hilai a hung uva Pathen aho phat louvin, gucha ho kihon ka manchah ho ka sol in a inu thum vei ka chom uvin tun a insung uva ima chang tapoi ti. Anu ka phone ahile, in ana kichom chai kei in insung uva ima chang tapoi ti. Sum koi jouse ana kila doh in insung nei le gou jong abon in ana kichom chai tai tin anu ka toh ol anu nan sei. Hichan gei chu. La in mai thingphung ahin pan sang a ta thingphung atu u chu thingphung chu ka ga tham lal lou ha. Lhaimo la nim sa kati kit in. Na hung na mama na chi le kati uva, leitol lang lamlen lang lhaimo koma khu pot. Insung a pot nom le. Hichan gei chu hin tunin ama kilungkham chu ka nang va dom ta. Tunin ka lung mong ta ya ta ka lungkham na pin chi hi hin. Thil na ho mama chu ka ga la sau le. Doi ahi ati. Acha doi a kibol. Ahin aum dan le pasal khat na bol le tin jan ha ama mama chu ka ga la sau le. Adang ho vang adang tai, thing tai tin. Akoma tou nu ama dinmun chan ahin tuna lam boi vang adam tan na. Adang ho dam su kei tauvin. Pathen thangvah ve kipa thu sei tin chule tuni taona ngaicha phone na tampi amin. Message hin thot Nagaland, Assam, Shillong, atin Tripura mun tina Mizoram langa pan jong. Taona ngaicha tampi hinge kan taopi de iti ji chun taopi ve tin na. Jing le lha teng le thupi palmoi na kigon tin. Akoma nunga nu pita nang mun chu boi. Ti ting nilhah nakon dak hin tin, golhang lun chan la sa di. Hiche chu jing nilhah na program ding hi hen. Ti man pha lu si sei na to taona ngai so ni taona hin mang ka ting. Taona kan chai chai le nunga si golhang room a na chi diu. Bible na kivet diu, alum thei thei na duh diu, amon na pu toh meeting anei diu hi. Atu thil bia na duh chu na toh na na he toh diuvin khulang room na duh na ho, room lang na duh soh kei diu, taona hin nei. Ka kipah nge Pakai, ka lungset na nei chan. Jingkah a pat in, o, chaten devotion in na panpi na thum. Kampang chunga tampi cheng khom te, thilha sanga ni amo le suhboi sa hello le. Pakai, thasam le hatlo, lhing le lhing jong le nangin nei umpi uva, na lungset na lhavinga nei umpi uva tujan a. Nangma koma kipa thusei thei a kom jin nang ka thangvah uve. Amen. Ka taonau nei sanpi lou hile tun kipa thusei thei pouvin Hepa, hingjing Pathen aum e ti ka tahsan uva, ka tahsan na bang tah a nei jahsah uva nei umpi na chung uva kipa thu sim jou lou kan thot uve. Amen. Chaten hin na Bible theng a sim teu va choi, la sa til ho na nei teu a dom chen phatthei na hin don. Adin tuni jan a hung jou lou phone a message a u le nau tampi taona ngaicha hung kiphong ho. Hin ngaicha ho nan taopi nange kati uve. Hepa, na cha ka hiuvin ka sei bang uva chu ka bolpi u ngai. Tuni jan kihon sung pumpi lai um jousen, tulai kikhom jousen taona hin ngaicha ho jouse dingin ka hung tao uve. Amen. Dam ding ngaicha ho damna hin pen. Ahung nom ho hin puilhungin. Satan le hell o ho nang hin sutlhamin. Tahsa damna nei nom ho damna hin pen tin na panpi na ngaimo ding kan taopi uvin. Tujan athi banga ka cholna diuva khat chet nei umpi kit uvin nang. Na lung hi a jing kong a phat pha ka mo a nang ka thangvah kit ka sei uvin. Tujan na mitheng te na lhan jan le nei hai mi hi uvin tin na kom in ka hung tao uvin. Ka thisan kisel got na khut hong kilhan in thang in sing na pa na pu chan ka bon na na panpi na hin thum. Tuna hung kikhom khom sopi hijat te. Kam chan ka lim ka mel a mai taopi ding sopi jat ka mu te ho chung jong kipa dam ho jong phatthei boh in. Amen. Khat chan phatthei nei boh nei mangchan nei kithopi diuvin. Hat chungnung Pakai Jesu min in ka hung tao uve. Amen. Amen. Nai chang sim na chan chan kichai ta in. Tun ha hi kihoukhomna mat ka nei diu ahi jeh in program chu chamlam thei pen a hung kibol in. Tu sun in hung kan sei ta in. Thaini a khu in lut na kin nei ding kati jeh uva chu tun phat jong kihoukhomna kanei diu ahi. Thaini a khu taona ngaicha, hitabang hung ding kisa nam? Ei, nabonchauvin kei ta. Hoi, hoi e. Nang te. Mang guitar sang kion le. Pathen phattheiboh. Cha yurin na. Neocha. Keima dinga ana kilamdoh chu tun phat hi tu le ve ho toh kihoukhomna kanei diu. Thaini chu kasei ma banga, taona chu kihong lou ding ahi ti chu avel vel a kahin sei e. Phat hi dan nin lak chiu tin na. Keini thil khat bol ham ta ding chu